Chyurum Wunpawng sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC muna gyit hkai magam dap kaw nna, KBC nsen muna online TV lamang ni hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2018 ning September praw 1 ya shani du hkra, lu la ai shiga ni hpe ngai shadang Jangmaw Brang Nu hku nna, hti shana tang madun wa mat na re. KBC ginjaw rung magam gun ni hpyen yen gawan ai shiga. KBC Ningbaw Amu Madu yan woi awn let, dap hpaw awn nkau mi, Myitkyina ginwang Danai buga hpung hta shanu nga ai, hpyen koi yen nu wa hpung masha ni hpe, 2018 August ta 28 ya shana maga de, hkying 3 ram hta sa du gawan n-gun jaw kyu hpyi ya lai wa sai lam, chye lu ga ai. Hpyen yen sa gawan ai ten, shana hkying 7 kaw nna hkying 9 aten hta, Danai buga hpung masha ni hpe, Ningbaw Amu Madu yan kaw nna, dai ni na byin da masa lam yan ni hpe, Karai a mungga hte n-gun jaw lai wa sai. KBC ramma hpaw awn kaw nna, Danai buga hpung hta hpaw ninghtan da ai, ningbaw ningla shalat hpaw da hta n-gun jaw, KBC muna gyit hkai hpaw awn kaw nna, hpyen yen jawng ma ni hpe Karai mungga hte n-gun jaw lai wa sai lam, shiga na lu ga ai. KBC laili laika magam dap shiga. KBC laili laika magam dap kaw nna woi awn galaw ai, ga gale ladat translation sharin hpawng hpe, 2018 August ta 28 kaw nna 30 ya shani du hkra, KBC ginjaw rung kaw galaw lai wa sai. Sharin sara ni gaw, Doctor Lachyam Hkalum kaw nna, Chyum Masa Ga Gale Ladat, Biblical Translation, Sara Shatan Mungdan Zau kaw nna, Shinggan Ga Gale Ladat, Secular Translation ni hpe sharin ya. Ndai sharin hpawng hta ginwang shagu de na sara sara num ni, marai 48 tup sharin hkam la lu sai lam, KBC laili laika magam dap hpaw awn, shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. KBC jahpan jep shiga. KBC jahpan jep hpaw awn Sara Lasham Tu Lum hte, kawmti malawm marai kru gaw, KBC magam dap shagu de na, shaning ka-ang jahpan ni hpe 2018 August ta 20 kaw nna 31 ya shani du hkra, KBC ginjaw rung kaw atsawm sha jep ya lu sai lam shiga na lu ga ai. KBC hpung sara magam dap shiga. KBC hpung sara magam dap kaw nna woi awn galaw ai, Interfaith Dialogue sharin hpawng hpe 2018 August ta 27 hte 28 ya laman KBC ginjaw rung hta angwi apyaw galaw lu sai lam, shiga na lu ga ai. Ndai sharin hpawng hta, Judson Research Center MIT kaw nna wa du sharin ya ai hte, ginwang kru kaw nna sara sara num ni, kawmti malawm ni yawng, 25 tup sharin hkam la lu sai lam, KBC hpung sara magam dap shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. KBC laika hpaji sasana jawng gawan shiga. KBC laika hpaji sasana kawmiti ni kaw nna, KBC shang wang, ginwang kru hta hpaw tawn da ai hpaji jawng masum hpe ningdaw langai hku nna, sa du gawan n-gun jaw lai wa sai lam, shiga na lu ga ai. Sa du gawan n-gun jaw da lu sai jawng ni gaw, Gauri jawng Gauri buga Myitkyina ginwang, Htaira Yang jawng Hopin buga Htingnai ginwang, Mawkyam jawng Wura Yang buga Waimaw ginwang ni de sa du gawan n-gun jaw da sai lam, KBC laika hpaji sasana lit hkam, Sara Maji Awng Mai shiga jaw ai kaw nna, chye lu ga ai. KBC ningbaw ningla shalat magam dap shiga. MBC ningbaw ningla shalat magam dap kaw nna woi awn galaw ai, 2017-2018 jawng law shaning atsang 10 hpe laklai ningtawn ai hte amat law dik htum ai hku awng ai jawng ma ni hpe shagrau sha-a ai hpawng hpe, 2018 August ta 29 hte 30 ya laman MBC ginjaw rung hte Panda Hotel ni hta galaw lai wa sai. Ndai shagrau sha-a ai hta MBC madang hku nna amat law dik htum ai jawng ma marai masum hpe shagrau sha-a ai hta, Salang Labya Dut hte Nyuk Tsang Se Naw yan a kasha, shadang Labya Gumring Awng, Mali Yang buga hpung Myitkyina ginwang gaw nambat 2, U Aung Min Naing hte Sarama Tak Kim yan a kasha, shadang Pita Aung Zaw Cung, Bamaw buga hpung Htingnai ginwang gaw nambat 3 hte hkam la lu sai. Matut nna MBC kata hta lawm ai ginjaw shagu na, nambat 1 lu ai jawng ma ni hpe mung, shagrau sha-a ai hta KBC ginjaw madang hku nna, amat law dik htum rai nga ai, Reverend Langjaw Ying Hkaw hte Jan Latung Gyung Naw yan a kasha, shadang Langjaw Hkaw Sau, Dapkawng buga, Myitkyina ginwang hpe mung, shagrau ya ai lam, KBC ningbaw ningla shalat magam dap hpaw awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen muna online TV lamang hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.